Ma gogolo kpa va unda ngu gbilin u ngu yilan ityô ya Mbakristu. Udonga mo u sha fada wase Richard, ngu sha tseegh tsin ya sambe, a ve ngu yilan so, wa eren fe, shi wa numun gbenda ku ityô ya, wa hemban u zan tôndo, wa ma eren gogolo kpa va unda ngu gbilin u. Tema gia u va ne se za ne, u te ave o, se mba e ôtav ande, hemban mo o, me za teri me a yima. Ior u mayange mba jôjima va va gure sha ijir ki tor u gbem. Mila na gbe o, a gbe himbi ken, e gure tsô ma e gba zambe. Ora lu mu ya ma na zungwe se ma no. Bada zungwe, zungwe se ba yo, bom ba me ye mama. Maria ngô u Aôndo, eren msen sha ci u se mba bov. Se sugh Maria u iv a gracia, Aôndo ngu a we, u hemba icivir a kasev cii, man wan u iyav ou se civir un Yesu. Icighan Maria ngô u Aôndo, eren msen sha ci u se mba bov hegen, man shighe u ku wase. Amen. Se sugh Maria u iv a gracia, Aôndo ngu a we, u hemba icivir a kasev cii, man wan u iyav ou se civir un Yesu. Icighan Maria ngô u Aôndo, eren msen sha ci u se mba bov hegen, man shighe u ku wase. Amen. Se sugh Maria u iv a gracia, Aôndo ngu a we, u hemba icivir a kasev cii, man wan u iyav ou se civir un Yesu. Icighan Maria ngô u Aôndo, eren msen. Se sugh Maria u iv a gracia, Aôndo ngu a we, u hemba icivir a kasev cii, man wan u iyav ou se civir un Yesu. Se sugh Maria u iv a gracia, Aôndo ngu a we, u hemba icivir a kasev cii, man wan u iyav ou se civir un Yesu. Icighan Maria ngô u Aôndo, eren msen. Iengem i lu a Ter man Wan man Icighan Jijingi. O Yesu. Amen. Se sugh Maria u iv a gracia, Aôndo ngu a we, u hemba icivir a kasev cii, man wan u iyav ou se civir un Yesu. Icighan Maria ngô u Aôndo, eren msen sha ci u se mba bov. Se sugh Maria u iv a gracia, Aôndo ngu a we, u hemba icivir a kasev cii, man wan u iyav ou se civir un Yesu. Icighan Maria ngô u Aôndo. Se sugh Maria u iv a gracia, Aôndo ngu a we, u hemba icivir a kasev cii, man wan u iyav ou se civir un Yesu. Icighan Maria ngô u Aôndo, eren msen sha ci u se mba bov hegen, man shighe u ku wase. Se sugh Maria. Se civir Ter man Wan man Icighan Jijingi. Hegen man zan zan, a bee mayange ga. O Yesu, de se asorabo ase, yima se sha ican i usu, er me uuma se cii sha tartor wou, man u hemban cii je yô, mba la mba ve soo mhôônom ou la. O Yesu, ngu sen mhôônom. Icighan Maria, eren msen sha ci wase. Amen. Amen. Malete Yesu. Na se kwaghyan wase nyian, u ayange ayange, man de se asorabo ase, er se kpaa se de mba eren se asorabo, man de ze a vese hen imeen ga, kpa due a vese sha kwaghbo. Se sugh Maria u iv a gracia, Aôndo ngu a we, u hemba icivir a kasev cii, man wan u iyav ou se civir un Yesu. Icighan Maria ngô u Aôndo, eren msen sha ci u se mba bov hegen, man shighe u ku wase. Amen. Se sugh Maria u iv a gracia, Aôndo ngu a we, u hemba icivir a kasev cii, man wan u iyav ou se civir un Yesu. Icighan Maria ngô u Aôndo, eren msen sha ci u se mba bov hegen, man shighe u ku wase. Amen. Se sugh Maria u iv a gracia, Aôndo ngu a we, u hemba icivir a kasev cii, man wan u iyav ou se civir un Yesu. Icighan Maria ngô u Aôndo, eren msen sha ci u se mba bov hegen, man shighe u ku wase. Amen. Se sugh Maria u iv a gracia, Aôndo ngu a we, u hemba icivir a kasev cii, man wan u iyav ou se civir un Yesu. Icighan Maria ngô u Aôndo, eren msen sha ci u se mba bov hegen, man shighe u ku wase. Amen. Se sugh Maria u iv a gracia, Aôndo ngu a we, u hemba icivir a kasev cii, man wan u iyav ou se civir un Yesu. Icighan Maria ngô u Aôndo, eren msen sha ci u se mba bov hegen, man shighe u ku wase. Amen. Se sugh Maria u iv a gracia, Aôndo ngu a we, u hemba icivir a kasev cii, man wan u iyav ou se civir un Yesu. Icighan Maria ngô u Aôndo, eren msen sha ci u se mba bov hegen, man shighe u ku wase. Se sugh Maria u iv a gracia, Aôndo ngu a we, u hemba icivir a kasev cii, man wan u iyav ou se civir un Yesu. Icighan Maria ngô u Aôndo, eren msen sha ci u se mba bov hegen, man shighe u ku wase. Amen. Se sugh Maria u iv a gracia, Aôndo ngu a we, u hemba icivir a kasev cii, man wan u iyav ou se civir un Yesu. Icighan Maria ngô u Aôndo, eren msen sha ci u se mba bov hegen, man shighe u ku wase. Se sugh Maria u iv a gracia, Aôndo ngu a we, u hemba icivir a kasev cii, man wan u iyav ou se civir un Yesu. Icighan Maria ngô u Aôndo, eren msen sha ci u se mba bov hegen, man shighe u ku wase. Amen. Iengem i lu a Ter man Wan man Icighan Jijingi. Ivangeli he. Ivangeli ha. Ivangeli je ma, ahi amara cha cha. Tira, tira na. Ho. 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 Hide nen ken ijime yô. Iengem i lu a Yesu man Maria. U da van ken mgemshima u hiden ken Yesu Kristu. U fatyô u ôron ior mba ve kembe hen ne, sha u pasen ve akaa ne. Er me lu pinen we môm môm la, ken icivir i Aôndo la. Nenge atsuwa hen, mngerem ma shimi. Agen mngerem ma shimi ga. Nenge ikambin. Man ka nga hen wuhe wuhe. U fatyô u saven se, ôron se kwagh u akaa ne. A gema fatyô, kpa a gema fatyô, a cuu. A kange hen. Shi me ôron ken nyian ga. Ya. Nahan a gema fatyô u ôron ga. Ya. Nan a fatyô u lamen a vese sha male ya. Ma u sav ase, ma se nenge yô. Iyange m soo me nan torgeri. M soo me nan torgeri yô, kwagh la lu taver ior mbagenev. Iyange m kohol mala ne, maa kange kwagh ne nam, sha ci u me va a mi a doo, shin a doo nan ka kwagh me er tom a mi yô. A kôr cii nengen ayange ga. Go ahead. Ngun ne shi ka, ngun ka ishima u ityô u cii. Meaning? Shighe u nan kaa ihu zam iyol yô. Mba er hôô hukua nahan bii a cugh hen nahan. Nahan ior mba, kwagh gba va mo la. Or va nenge mo kera bo zam ga. Ngun bon kusa ngun ka cha hui debu. Ka u er nyi a ca? A lu u shighe, shighe u eren mnger sha mi nahan u wa iyol mo shighe, hanmô i mar, i mar u ha iyange mar u kohol nan uma ken tar cii yô, u lam a nan. Ior mbagenev iyange i mar, i mar ve. Shighe u i maren la, m kuma kwagh cuku nahan, m kuma kwagh cuku nahan, me tese ka ve je nahan, a kaa iyange ve eren la. Aluer shighe u m er kwagh zan man kwagh la zan ve ken shighe cha u nahan. M lam a ve. Ve kpe kpaa. Ka ior mba kpenev mbala je, ka mba uma ga. Mo ka m zua kwagh mo yisen ve. Ngun ka shighe u kwagh va kohol mo bura bura yô. Ngun a lu mba ve fa tar da va ngu va ôr, ne ve bia na ôr sha mi. Ko nyangu ke. Seventh Book of Moses. Shighe u kwagh va zam iyol yô. A lu a mi yam ngu iyol. Kpa kwagh va kohol mo bura bura shin pe m tile cii yô. Mo fatyô u pule ye na. Hai, ba kera tindi kera bua mo ni yanga. Ngun ka tuku. Kwagh ne wa tiaba mi. Ngun ne. Ngun. Ni hembe tiwa na. Ngun ne nahan. Dege ngula, ngula, ngula. Okay. Okay. Ngun kwagh ne wa tiaba mi. A lu hen ya. Ni yem tiaba mi a fatyô wa wa. Ngun ne, u hol u Ter. Ngun. U hol u Ter. Hol u Ter, meaning what? Iyô a fatyô u nyiman we ga. Shi Aôndo a fatyô u gbahan we ga. Shi u fatyô u yan icigh sha kwaghyan ga. Akaa nga hen kwagh ngula, hanma kwagh, or u i mar a mar icigh sha kwagh u, i sôron cii u hen kwagh ne. Cii kwagh ne. Nga kwagh la hol u Ter. Go ahead. Ngun ne. Ka mala ne. Ngun hana ga. U tana che che, ka kale da. Ngun. Ka mala me u tana che che. Ka shighe u, shighe u police shin soja ve keren mo, ve nyôr hen ya, ma bula bu. Maa ve kohol mo, ma ko ma lu ve ku soja, shin ma lu ve ku police nahan. Ma ko u ka, u yô, kuma ve u ka ki kô nahan. Maa va ka u yin la. A lu ve nje mu u police, a lu ki soja va shi, a lu nje mu u soja nahan. Nan va nenge ya lak wala hemba ve nan hide gbiri uma nan ka hide yin kwagh. Ngun ne ya. Ke de ma ndu a mi shin, ke ya ma, ka se ya shin, ke va yen che che mu hemun tso. Na am ka so wona zama pe ngura ke ni. U kange ve. Yesu mbo ho kwagh la ve ga. So, Sullivan mo shamba. U fatyô. Akaa agen her la, ka a ve lu a tsua ne. Sha ci u tsua mba ke iyol. Yes. Na mbala ka ma zena mi. Okay. Sha hii ya Hausa ne. Muslimina. Ngu kwagh u nan tya a mi, ngu kwagh u za tya a mi. Ka u haa mo. Ngun ne shi ka, shon u za tya ya, una lu a asembe, i hemba asembe 42 ya, na fatyô u wuan we. Kpa na fatyô ga ya. Alu asembe a na kuma nahan ga, na fatyô u wuan we ga. Nahan asembe nga hana me? Kpa na nga 32, na agen nga ke tsua la. Ama kwagh u hen a cimba gen cimba a tsua na. Ka kwagh môm. Ve mba nan? Nga kposo kposo, ngu ka hue. Ngu shi ka akura, na kura iyol. Una fatyô u eren we kwagh u zan iyol you ga yô. Kwagh ngun ne ka picture you nahan. Ngu ka kwagh la môm. Okay. Ngun ka tugh. Shon u kwagh va kohol we aburabur yô, shon u kwagh ve hen ape u lu aburabur yô, alu ken tetan ape u tema u lu la kpa, guma hingir tugh nahan u ker ijiir u lu. Ngula ka hue u shin i gbe her. Mba kura kwagh ga. Ngu shi ka kwagh u iyô a fatyô u nyiman we ga, shi Aôndo a fatyô u gban han we ga, shi a fatyô u haan we icigh a kwaghyan. Ngun ne kpa shi ka kwagh shon môm. Ngu kpa shi ka, ngu ka hue ngu. Ngun ka kwagh kwagh nge mwe kwagh tugh gere mo. Mba ve iyol se mba va ôr iyol na kpa va de ga. A zua ngana kwa ityô. Yange i kôr anti ôron cii kpa a gba gba. Ka a gina a ke tar cii, a gina bata man a gina iwa, hanma a gina la ke tar cii. Shi i bugh ya na na ke. Amba ye kase. Kwa so gene yo gene na. Vea nôngo u kpen la ye. Tsô mkungu ne lu tsaa ye, ko vea kper la. Ka for you. Evi ana ha. Homa o. Ga ha. Ka ne zua a mi hana? So yam na ya. Nga fo, me check ya. Nga lu a kwagh gba u lu a kwagh u yiman la, kwagh haa u nahan. Tô yô tsô. Ngu shi ka kwagh u kuran mo. Shi akaa ne ka a zem iyol, aka a zem iyol ya. Akaa ne ka a eren tom. Hanma tom kpa, hanma kwagh u zan iyol ke tar cii ya tom wa. Agen tsua tsua, agen tsua kpa nahan ti ya, mba nan kwagh tsua. Tsua ne ku shi. Akaa agen her, akaa agen a fatyô, akaa agen a ngôm. Lu akaa a wasen mo je, yange lu akaa a wasen mo je. Shi m lu eren sha ci u m lu eren kwagh m zua a mi je, akaa agen ku sha ngôm. Na hegen. U de ve kwagh shi di gbe her nahan. Alu u mo u va hen ya hen ke kwagh a ishima yange yô, ma u va ka gbenda wange ma u gbe hen tôti sala, i kôr na ga. Ka ter la, kôr na ka ter wase. Ngu hana, kola ngu. Kôna ga. Okay, okay, okay. Ti me kôna bo kala gara ya ve ne. Okay. Man hegen, u ngu a gema akaa ne cii, haa kera, sha ityôkyaa i nyi? Sha ci u ior mba m lu a ve hen ya ne, terem man kasev man ngôm man imba nahan. M nyôr ken taver. Me kuma nyôr ken taver kpa, ka m nôngo u lumun kwagh kpishi yum ga, kpa ka lun hanjaa la ga, ma ve kera lu a tsombor ga, shi me lu a ya ga. Sha ci u shenge ken m lu her ga. Nahan police mba ve hen kua soja man sa hanma security cii mba ve hen tu ma tata hanma shi va cike va hen. Na ka va hen bo va kura ior ma cigha yen, nahan i zua mo ga. Nahan m wa ve ken taver la gbang. A we gema u lu her? Ka mo ken imbi hen. Na m va, m taver la va nger. Ka baba wam gba kaan na ma va ganda me due ya. A ci u vesen ma hanma shin tsan ke tô, hanma shin tsan ke tô, ma lu fam. Onda no ke tô na doo ga. Na me due ya. Kpa m kenger gban ya, duen ya la mu hen ya va na na doo. Doo me ka ma due ya ga. Guda me due kera kaa na sha na me de me lu yo ya se na la ga kera. Amen. Ka kwagh na ve lu mo ye kwagh la je la. Baba na ye. Baba na ngu. Ungwa. Aha, la ka for you. Ungwa kwagh u wan wou. U mar un. A fe cian iyol nan we. Man akaa ne gema yiman un. Na u lumun we. A tôô akaa ne na i vihi a kera. M lumun. Sha ci u m mem ga dedoo na m gure hen Aôndo tsembelee, hanma adua ka m nôngo u zan sha kwagh, mba kwagh ne. Sha ci u Aôndo a ker gbenda ma a zuam a mi. Nahan wan wam kpa takem. Nahan m da nôô. Se wuese Aôndo kpishi u a ve a iwasen hen tsombor ne. Ka orumace ga. Aôndo bende wan wou ishima sha msen wou u er, ka mo ga. Wan wou a lumun u zan ape ma una tsua ken mmem. Nahan se mba sônon se, Aôndo Ter u Sha la, shi ma a wase un. Shi ma a wase tsombor ne. I tar cii, kpa wea nenge, ma wea fa, wanakiriki ne dugh ken kwagh ne kera, ken mlu u msaanyol, man u doon ishima kpaa yô, nahan se fatyô u wuese Aôndo sha zegembaakaav mba A er hen a vese ne. Paul, yange u vande kaan a mo wer, yange u tôô inyaregh kuma nen milion 1 man 200, u yem u de yamen gbuka. Mba ve va kôr. Nahan kpaa yô, mbala da pase u. Shin yange pase u nan ve nôngo u gbuka mbala? Yange m za zende la. Ka m yam ugbuka mbala. Ka m yam ugbuka mbala, mato yam lu na tôô ikyav lu na hide a mi la. Na or la da hiden, or la u ne kwagh la ngu je ka ku nahan. Kua tôô or la ve hide u kura un. Nahan. Na fatyô u hiden kera zan job ne ga ci u sembo a na vande zan beton. Na mo yasa kpe. Na yange lu mo tsô, lu va bo ki wana, ka bo ki wana me tôô. Kange ki jim, ka kwagh zan a we yô. Bo ki wana mo hide. Na man hide. Na bo ki wana tashi mi. Sembo a va tu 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 ma tôô ikyambira van ken. Tôô ikyambira van ken ma. Mato la va de problem, police a gbera kwagh fa ga. Na mba va nyôron, police va kôron mato la ya. Ma ve kenger hana mba mato ma ve va kôr a vande va wuan un. Na stop mo ve tire yina. Na mo na fatyô zan pe. Ya zan mba police mba zan ve lumun ga. Ya mo yem station. Ya DPO kasan la. Da lan zan, ya dudu bu kwe na. Tuna mam lu ha ya ve lu la ma va mo ha telephone. Na zan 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 na DPO va lumun ma. I pase mato shon va ken. Na mato mo no va ken, mba nyôron sha tar gili gili ma. Kera ma break mato la. Ma hide ya, ma kera va haa ken mato la kpa. Yô ma lu la ma na mo, police va kôr, va kôr pase ve hingen. Na mo da wase. Na mo den tuma lo ken ga. Shin kpa ma yila nomba la ka za ga. Ka va tambe wan imba mo gen ôron ikyaa, gba yilan ka pine mo, m tindi or zende. M er m tindi or zende ga. Una tsa, un van station ma va nenge a ior mbagenev mba ke ve lu van mo ma. Mba lamen je, mo m tindi or zende, m er m tindi or zende ga. Ma gen ki mo. Yam tuma la. Ma m ker ijiir ma m da lu her. A ka va tambe yam fa dedoo, ma i va ôron mo i kôr ior mbala. A ikyambira cica cii. Na ma yima. Ve na va tsan zan zan, i wuhe ve. I va tôô tôô lu ya. Ya ker gbenda i due ve, hingir ijir, mba ôron ijir zan zan hingir. Va kure ijir shon gba. Na ve ikyambira m fatyô u nyôron a mi hen ga. Na mase. Ka nyi ne ma gbe ko va na? Ka nyi ne ma gbe ko va na? Tuna nyôr, nyôr ya kôron, a nyôr ka, ma m nôngo kwagh iyol cii ku zan a fatyô ga. Mba karen ken iti ya, m fa me ken ihon. Nahan mba henen mo m er akaa ne ya, la ga, me nôngo zan a iwange yam wa bee. Ma ta kpa m kan shi, tom u cii kpa m kera eren ga. Nahan hide ya, tsô m hide hen Aôndo la ga, me zua mo. Dem ker akaa ne cii kpa m zua iwasen ga. Or ki we, u hiden a mi ka nan ga ga. Or ki mi ga. Ka shima yô, u da ve a mi ya ga. Nenge kôr ne or je la va a mi ya. Mo de kôr ne or la va a mi. Mba de un ta. Kuma wam. Ona, tsô ikônough ka u va tema hen. Ka va hen. Ne nenge, m lu eren kwagh hen nahan, ugen shi va sar hen fur nan. Ka m kii shi yô, m kighir or môm môm ga o, shi me kighir or ga o. Wea lumun u eren we tom a yem a mi je o. Or ter la nyôngo shun nahan, ngu hen m haan un kwagh u zan a un, kwagh ka kwagh u gba haan un mngerem iyol ga. A soo ga, na me haa un ga. Kpa m ngu kaan a ven mer, anmgbianev av, er nahan se lu a kaan ne, ma se gema nyôngon se mngerem. Aôndo nôô ura, ngu nôô haa vese gaa? Shi ngu ya vese za hana? Kpa sha ci u nyi? Ma la ka i bar ka a lu sha ma ga. Sha ci u Aôndo yange kaa a profeti Elisha, er a ta bar ken Yeriko, nyian zan zan mba ôron kwagh la. Ka nahan ve mngerem mara ma lu a tahav sha ci u ka nyezo a Aôndo yange na profeti na Elisha. U er tom la ye. Ungwa nen kwagh ne. Man fa nen kwagh ne. M ngu kighir or man zan ya u nan ga. Saa ka nana va hen mo. Aluer m pase kwagh u Aôndo u ungwa, wase u yô, me za. Aluer wase u ga, me za ga. Kpa ka we u yilam ye, ka mo m gbe zan ga. Ka kwagh m ve la ga. Kpa m va a mi kwagh a lu mimi ga la, me kuma una hingir kwagh u mimi. Aôndo una na un tahav yô, ka mo ga, ka wen. Icivir i iti na ye. A lu her gbem, kpa a pase iti yam ga o. A pase kpa a ôr kwagh u Aôndo tseegh, a ôr wam ga. Ka icivir na, ka yam ga. Nahan gema we, hide nen, hide nen, se civir nen Aôndo, se zua nen ityôkyaa i a wase uma ase.